هاو زوانەێلە عەزیز، تماشاکەرەێل، برادەران، حەلەقەێ ئمڕوو لە بەرنامەێ موحەڕەم بەحسە ئەوەمانەسە لە سەر هاتنە و رەسینە عائلەێ ئمام حسێن سەڵاو خودا لەلی را نزیکەێ کوفە، را کەربەلا. ئیمە زانیمن ئەنەهو قافلەێ ئمام حسێن مەحەلی لە مەدینە دەرچی وەرەو مەککە تاکو رەسیە نزیکەێ کەربەلا، حاڵ ناو کوفە حاڵ بەرباد بوودن، چوینکە یەکەم ئەو حاکم کوفە ئاڵیشت بوی، والی کوفە ئاڵیشت کریا، چوینکە زانسن ممکنە ئەنەو نەجاحەتی ثەورەت ئمام حسێن بارێد. و جەماعەتیش یەعنی هەر بەردەوام لایانیان مستمر را وەل حکام بەنی ئومەیە خەوەرداری و ئاگاداریان کردن، چوینکە رەسینە موسلم بن عەقیل را کوفە. ئیسە ئیمە دوو لایانمان هەسە. لایانی یەکەم عائلەێ ئمام حسێن، ئەصحاب ئمام حسێن، ئەوەگ رەسیە پێیانە وەرەو کوفە هاتوین. لە کوفە، طبعا نەتوێنسن بڕەسنە کوفە، چوینکە ئەوامر دەرچێ ئەنەهو معەسکەر ئمام حسێن، ئەی عائلە، ئەی قافلە، مەگە وەر بێرن، نەیرینان بڕەسنە کوفە. لەبەر ئەوە تەکلیفە حڕ بن یەزید ڕیاحی کردن، ئەنەهو مەگە نەیرید ئمام حسێن بڕەسیدە کوفە. قسیەیش لە ناو کتاو نووسیایە، جعجع بالحسین، مەعنەی ئەوەسە نەیل بڕەسیدە کوفە، با هە لەی شوونە بمینیدێ. ئەو شوونە خوەێ کەربەلاس. لەو حالەتە ئمام حسێن سەڵاو خودا لەلی مضطر بوی، چوینکە حڕ بن یەزید ڕیاحی وە جێش گەورایگە هات، تقریبا تعدادی وشن 1000 ویە، لەلی هەس وش 2000 نەفەر ویە. چوار دەورە ئەی معەسکەرە بڕینەو، چوار دەورە قافلەێ ئمام حسێن بڕینەو، تاکو ئەوانیش دامەزریان لەو شوونە، یەعنی لە کەربەلا. بعد ئەوە یەک محاولەێ کریا لە ناو کوفە، ئیسە ئیمە لە ناو کوفە، موسلم بن عەقیل ها لە ناو کوفە. بەس وەج لە ئەوە تاکو بزانیمن ئەنەهو ئەو حڕە، ئەو قسیە ئمام حسێن وەتە پێ، وەت تو لە دنیا حڕید و لە ئاخرەتید ان شاء الله حڕید. دوو نەموذەجمان هەیە. نەموذەج یەکەم عومەر بن سەعد، ئەوەگ تەمەکار بوی را مڵک، ئەوەگ تەمەکار بوی را ماڵە دنیا، دین خوەێ فرەت، ئاخرەێ خوەێ فرەت، را مڵکێگێ دواخریش ئەی مڵکە ڕێ بەردەوام نەوی، ئەی مڵکیشە هە وە دەسی نەڕەسی. و حڕ بن یەزید ڕیاحی ئەوەگ قسیە وەل خوەیا کرد، وەل نەفس خوەیا کرد، وەل گیان خوەیا کرد، ئەنەهو ئایا ئایر داوا بکەم یان بەهەیشت داوا بکەم؟ فکەفت وەل معەسکەر ئمام حسێنا و ئعتذاریشی کرد لە ئمام حسێن و ئمام حسێنی قەبولی کرد لە ناو معەسکەری و دویای ئەوە دوینیمن حڕ یەکم نەفەر شەهید بوی لەوەر چەو ئمام حسێن و لەوەر دەس ئمام حسێن، فدادی ئمامەت، فدادی ئسڵام، فدادی ڕێ حەق. و لە کاروباریش و لە قسیە کردن و لە باس کردن ثابتە و معلومە ئەنەهو ئەو شەهیدە، مەقسەدمان حڕ، مەنزلەیە گەوراترین مەنزلە وەرگرت لە دنیا و لە ئاخرەت. حتا بەحسیش کریە ئەنەو مەحەلی ئەو پاتشا، ئەو حاکمە هات، ئەو بشیمن لەچگ دەور سەرێ لاوردا، ئەو خوینە یەکسەر لە گیانی دەرچێ. مەعنە یەسە ئەوە پلەێ شەهادەت، پلەێ گەورەی ڕا لە شەهادەت گرت، یەعنی وە بەرەکەتە ئسڵام، وە بەرەکەتە ئەهل بەیت، وە بەرەکەتە ئمامەت، ئەوە حڕ، ئەوەگ وەتیمن حڕە لە دنیا و حڕە لە ئاخرەت. ئەو مەشهەدە ئیسە قافلەی ئمام حسێن لەلی هەس پرسیاریش کێد، ئیشی ئایا ئڕا ئمام حسێن عەلەیه السلام مەسەلەن محاولە نەکرد وەڕەو کوفە بچوو؟ هاو تاکو بزانیمن ئەنەهو، یەعنی ئمام حسێن عەلەیه السلام، یەعنی قەیری گەنج وەلیا بوی، مناڵ وەلیا بوی، ژن وەلیا بوی، ئاسان نییە تو وە ئەیانە گشتێ و محاولەی شەڕ کردن و محاولەی قەتڵ و قوتوڵ بکەیدن. نە، ئمام حسێن عەلەیه السلام محاولە کرد لەو شوونە دانیشن، لەو شوونە دامەزریان، ممکنە ئەی مفاوەضاتە، ممکنە قسیە کردن، ممکنە بڕەسنە حەلێ سلمی. ئمام حسێن عەلەیه السلام داوای خوین نەکرد، ئمام حسێن عەلەیه السلام داوای سێف نەکرد، داوای قەتڵ و قوتوڵ نەکرد. ئمام حسێن عەلەیه السلام محاولە کرد وە شیوەی مسالمی و وە شیوەی حەق و شیوەی قورئان و شیوەی پێغەمبەر محاولە کرد هدایەت ئەی خەڵکە بکەێدن. حتا دینیمن و زانیمن ئەژوەن تیمنە، ئەنەهو محەل ئیمام حسێن گیرس، ڕا ئەی ملەتە پرسیاری کریا، ئەنەهو یەبنە رسول اللە، ئەو گیرسنە دە سەبەبی چەس؟ گیرس چوینکە ئەی ملەتە و ئەی خەڵکە ممکنە برەسنە، بشیمن جەهەنەم، و سەبەب ئەوەگە طاعەت رب العالمینیان نییە، و سەبەب ئەوەگە لە ڕێ حەق دەرچێن، یعنی ئەیەیشە زانیمن ئەنەهو، یعنی، طاعەی رب العالمین، طاعەی قورئان، طاعەی پێغەمبەر، ئەو لایانە محاولە کرد ئیمام حسێن و ئەو لایانە قەناعەت ئەی خەڵکە بکەێدن. یعنی حاڵیان بکەێد، ممکنە، یعنی لە قورئان ئوشی فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. یعنی لە لێ هەس پرسیار کە ئڕا ئیمام حسێن علیە السلام محاولە نەکرد یەکسەر جهاد و قەتڵ و قتال بکەێد. نە، ئیمام حسێن هاتوویدن ڕا دەوڵەت مەدەنی، هاتوویدن ڕا دروستکردن، هاتوویدن ڕا خێر، هاتوویدن ڕا مەنهەج قورئان. ڕا خاتر ئەوە محاولە کرد مفاوەضات وەل ئەو خەڵکا بکەێدن، بەس ئەو مفاوەضاتە جیوەجی نەکریا، چوینکە ئەو ملەتە زانسن ئەنەهو ئیمام حسێن علیە السلام، یعنی مستحیلە بەیعەی ئەو ظالمە بکە یەزید، ئەوەگ لە ڕێ حەق دەرچیە، لە ڕێ قورئان دەرچیە. حتا محەلیش تواس چە ها لە دەسیان، گشتی لە دەسیان بوێدن، بشی من ئەعذار، وتە پێیان وەت من ممکنە بچم ڕا هند یا ڕا سند، ڕا شوون تر، ئەوان ڕەفضیان کرد، ئڕا ڕەفضیان کرد؟ وەتنە پیشی وە صریحان، إنما نقاتلك بغضا بأبيك. یعنی ئەوان تواسن چە بکەن؟ تواسن ئەو قەتڵ و قتالە سەبەبی ئەنەهو عەداوەتی ڕا ئیمام عەلی علیە السلام. فحر شەهید کریا، یەکم شەهید لە معسکەر ئیمام حسێن. حر زانس، ئایان چوی، یعنی باقی ئەصحاب ئیمام حسێن علیە السلام زانسنە منزلە ئیمام حسێن، زانسن ئەنەهو ئاخرین کوڕ پێغەمبەر لە بانە ئەرض خوە ئیمام حسێنە، ڕا خاتر ئەوە طاعەتی گرتن، ڕا خاتر ئەوە زانسن ئەیە ڕێ پێغەمبەرە و ئەیەیشە ڕێ قورئانە، ڕا خاتر ئەوە طاعەتی گرتن. چوینکە منزلە ئیمام حسێن، پلە ئیمام حسێن فرە گەورایە. ئیسە چوینیمن بەحس بکەیمن ئەنەهو چە ئەو چشتەیلێگ ئەوان لە خەیاڵیان بوی طاعەت ئیمام حسێن لە بانێ کردن. مثل ما ئیمە زانیمن منزلە ئیمام حسێن لە ناو قورئان، لە پێغەمبەر، لە مسلمان. ئیسە مەسەلەن ئایە میەودن، مەسەلەن، چشتەیلێ هەسە ڕا ئیمام حسێن هەر وە خاص کریایە. محەلی هاتە دی ئەو نمازە نیمەروە لە دوو ڕکعە کریا چوار ڕکعە، نمازە عەسر. یعنی ئەوە منزلە ئیمام حسێنە. منزلە ئیمام حسێن ئەنەهو نماز لە سەفەر قسرە، ئللا لە ئیمام حسێن ممکنە تەمام بوو. منزلە ئیمام حسێنە ئوشی من بكى أو تباكى. ئەوە منزلە ئیمام حسێنە لە فقه و لە شەریعەت و لە قورئان. فە ئەوانەی زانسن، ئیمام حسێن علیە السلام زانس ئەنەهو ئەو قەومە داوای خوێ کەن، حتا وەتە پیانیش وەت ئەی شەوارە محاولە بکەن، ئە یەکی لە لیدان وەلێکیگا بچوو، ئەو ملەتە داوای من کەن. بەس ئەوان، یعنی وساننیان وساننە ئسڵامی، وساننە حەقی، وساننە پیاواتی بوو. فە یەکم شەهید کەفت خوێ حڕ بوی، ئڕا؟ لئەنەهو وەتە پی وەت یەبنە رسول اللە، مە یەکم نەفەر ممکنە ترس بردمە زگە ئەی مناڵە و ئەی عائلەیە، ڕا خاتر ئەوە با مە یەکم شەهید بووم لەوەر دەسە ئیمام حسێن، شەهیدە ئیمامەت، شەهیدە حەق و مەقامشی و شوونشی مەوجودە خوێ حڕ. دوای ئەوە چەیمن، دوای ئەوە چەیمن ڕا باقی ئەو چشتەیلێگە جیوەجی و دروست کریا لەناو ئەو معسکەر ئیمام حسێنە لە کەربەلا. چاوەڕێمان بکەن با دوای ئەی فاصلە. تماشاکەرەیل عزیز، هاو زوانەیل خوەمان، هاتیمنەو ڕا ئەی حەڵەقەی ئمڕوومانە، ئەنەهو بەحسە شەهادەت حڕ کردیمن، معسکەر ئیمام حسێن، قافلەی ئیمام حسێن، ماڵی و مناڵی و سیەماڵی گشتی لە کەربەلا بوی. ئەیە لە روایات لەلی هەس ئیشی هەفت محەڕەم بویە، ئەو هەشت محەڕەم بویە. و لە دیریمن و زانیمنیش ئەنەهو معسکەر ئیمام حسێن لەو شوونە دروس کریا و لەو شوونە، طبعا ئەوە تەقدیر ئیلاهیە. مسلم بن عەقیل لە لایەن تر وەتیمن، مسلم بن عەقیل لە ناو کوفە بوی. مسلم بن عەقیل جیوەجی کار خوێ کرد، دامەزران، خەڵک دی، کتاب و رسالەیان دی، ئەنه داوای ئیمام حسێن کەن. بەس تا ئەو نقطە، یعنی ئەو خاڵیشە واضح بکەیمن، دیاری بکەیمن. خەڵک کوفە گشتێ نیەیشیمن ئەنه لە ری دەرچین و وازگەردی لە ئیمام حسێن. نە. خوێ کوفە معسکەرێ ئیمام عەلی بوی علیه السلام. کوفە شیعەت ئیمام عەلی تیا بوی. بەس ئەوە زانیمن ئەنه ئەوان ممارەسەیان کرد، ممارەسێ تەرغیبیان کرد، تەرهیبیان کرد. ئەوەی تەئثیری هەس، یعنی فرە تەئثیری هەس لەسەر خەڵک. چونکە بەشەر تاقەتە و ئیمانیشی دەرەجاتە. فە لەلیان فرە وسیا وەل معسکەر ئیمام حسێن و ئەوانیش بەحسیان کردیم ئەنه زانسن ممکنە ئەیەر ئیمام حسێن بڕەسیدە کوفە، فرە لەلیان ممکنە بایدەو ڕا جادێ حەق و بکەفی وەل معسکەر ئیمام حسێنا. فە فرە، یعنی هەوڵ دان ئەنه مسلم بن عەقیل محاولە بکەن مسلم بکوشن، محاولە بکەن مسلم خەڵک گردەو نەکێدن. ئەو ژنیشە ئەو مەردیە کرد ئەنه مسلم لەلای بوی، ئەو پیاویشە، ئەو زەلامیشە هانی بن عروە، ئەو مەردیشە کرد وساوە، یعنی وسانە ئیسلام و حەق و پیاواتی وەل مسلما تاکو مسلم بردن را قەسر ئیمارە. دویای، طبعا وەجلە ئەوە مسلم، یعنی قتالێ فرە گەورای کرد، فرە لەلیان کوشت، بەس وە غەدر و وە حیلەت و وە چاڵاوکردن و، یعنی محاولە کردن چواردەور مسلم بوڕنەو، فرە لەلیان کوشیا لە معسکەر یەزید و جەیش ئەمەوی. مسلم جەنگ کردنی وەک ئیمام عەلی بوی، وەک باقی بەنی هاشم بوی، فرە مەردوی، فرە شەجاعەتوی، خوەیشی ثقەی ئیمام حسێن بی، ئیمام حسێن کلی کرد، یعنی رەسول ئیمام حسێن و ئیمام حسێن، یعنی صلاحیات دا پێ ئەنه تو، یعنی ئەیەر چیدن و ئەمور دامەزریا لەورە ڕام بنویسیە. فە ئەویش نویسا را ئیمام حسێن، بەس دویای ئەوە ئەو غەدرە کریا، دویای ئەوە خەڵک جەماعەت لە کوفە، وەل عوبەیدەڵا بن زیادا، وەل باقی بەنی ئومەیە، وەل منافقینا، وەل خەوارجا، فرە کەسان لە ناو کوفە بی. وەتیمن کوفە شار گەورایگە، خوێ وجهەی ئیمام حسێن بی کوفە. بەس دویای یەگە مسلم بن عەقیل رەسیە ئەورە ئەو غەدرە کریا. طبعا مسلم بن عەقیل دویای یەگە کوشیا و لەبان قەسر ئیمارە دڵەکی دان و فڕی دان و کەفت لە زەوی. یەکم شەهیدوی لە معسکەر ئیمام حسێن خوێ مسلم بن عەقیل. ئیمام حسێنیش بویشیمن خوێ کوڕ پێغەمبەرە، خوێ کوڕ ئیمام عەلیە، خوێ کوڕ فاطمەت زەهراسە. زانست چە کریا و چە هاتە سەر مسلم. بەس ئەویش محاولە کرد بڕەسیدە کوفە. وەتیمن ئەو معسکەرە گیری دان و نەیشتنێ بڕەسیدە کوفە. هات ئیمام حسێن علیه السلام، طبعا حتی لە عائلەیشی گوێتێگە مسلم بن عەقیل وەلیا بی، وەل عائلەیا، وەل ماڵیا، وەل مناڵیا بی، خوێ حەمیدە ناوێ، ئیمام حسێن داوا کرد، ئەو گوێتە چڕی، یعنی ئەو گوێتە ناکاوش خوێ سەر ئەو گوێتە سڕی، چونکە ئەو گوێتە یەتیم بی. ئەوە حاڵ کوفە. کوفە بعد استشهاد مسلم بن عەقیل رەسینە یەک حالەت ترسیانێک و فرە لەلیان قاپی شەباک خوێ بەسا و فرە لەلیان ترسیان لە جەیش ئەمەوی، چونکە جەیش ئەمەوی تاکو بزانیمن، یعنی ئەو 30 هەزارە یان ئەو 40 هەزارە راس لەلی چواردەور معسکەر، یعنی معسکەر، یعنی هاتن چواردەور ئیمام حسێن بڕینەو راس و لەلی هات، طبعا لە ناو کوفە مەنان. را لە ناو کوفە مەنان؟ ترسیان ئەنه فرە لە بشیمن قەبائل و عەشایر کوفە ممکنە دەرچودن وەرەو معسکەر ئیمام حسێن، چونکە خەوەر رەسیە پیان ئەنه ئیمام حسێن ئەوە نزیک کەربەلاسە، ئیمام حسێن ئەوە دەرچیە. ئەنه کتاو مسلم بن عەقیل، رسالەی مسلم بن عەقیل هاتیەس، ئەو دەرچیەس را ئیمام حسێن علیه السلام و ئیمام حسێن ها لە ڕێ. فە ئەو جەیش ئەمەویە فرە لەلی بشیم وە هەزاران چواردەور کوفە بڕینا و نەیشتن خەڵک کوفە دەرچوو، یعنی وە زوان ئیسە یەک مەنع تجوالی کریا لە ناو کوفە، تاکو ڕێ لە ئیمام حسێن بوڕنەو. مینیدن ئەنه چە کریا دویای ئەوە، ان شاء الله لە پارت ئەخیر باسی کەیمن لە ناو ئەی حەڵەقە. چاوەڕێمان بکەن. هاوزوانەێلە عەزیز، تماشاکەرەێل، ئیسە ئیمە رەسیمنەگە شەهادەێ موسلم بن عەقیل لە ناو کوفە. قافلەێ و عائلەێ ئیمام حسێنیش رەسینەسە کەربەلا، چوار دەوڕیان بڕیایەسە وە جەیشە ئەمەوی. چوار دەور کوفەیش بڕیایەسە وە جەیشە ئەمەوی، ناو کوفە، ناو جادەێ کوفە گشتێ بڕیایەس. ئیمام حسێن عەلەیهسەلام وەل عائلەێە، وەل ئەو مناڵەێلە، وەل ئەو ژنەێلە، وەل ئەو گەنجەێلە، و چەن نەفەرێ بشیمن لە ئەسحابێ، سڵاو خودا لەلیان، ئەوانەگە وسان وەل ئیمام حسێنە، و ئیمام حسێنیش ئختباریان کرد. ئیمام حسێنیش وەتە پێیان، وەت: ئەی مەردمە، ئەی جەیشە ئەمەویە داوای من کەێدن، ئیوە حەق دیرین دەرچین، ئیوە حەق دیرین ئەیەکە وەل ئەوەکەیا دەرچوو، چونکە ئەوان داوای من کەن. وساننە حەق، وساننە ئسڵام، وساننە پیاواتی کردن وەل ئیمام حسێنە. لەبەر ئەوەیش دونیمن هەتاکو ئیسە مەحەلی چیدە کەربەلا، مەحەلی چیدە لە ئیمام حسێن عەلەیهسەلام وە زیارەتی، دونیمن لە ناو سڵاویان نووسیایە السلام علی اصحاب الحسین. وەک ئەو حەبیب، حەبیب بن مظاهر الاسدی، فرە لە ئەسحاب ئیمام حسێن عەلەیهسەلام، حر ابن یزید الریاحی، ئەیانە گشتی وسیان وەل ئیمام حسێن عەلەیهسەلام. و قەبولیش نەکردن ئەنه یەعنی یەکێ لە ئەهل بەیت عەلەیهسەلام دەرچوو لە بدایەت را جەنگ. ئەڕا زانستنە مەنزلەێ ئیمام حسێن عەلەیهسەلام، زانستنە مەنزلەێ ئەهل بەیت ئیمام حسێن عەلەیهسەلام. با ئەو چیشتیشە دیاری بکەیمن. پرسیاریگیش هەس، ئەنه ڕاچە مەسەلەن ئەو ئەسحاب ئیمام حسێن عەلەیهمسەلام وە یەک دەفعە نەدەرچین را قتال؟ ئەو ممکنە هەل، یەعنی وە یەک دەفعەیەو دەرچینە، ئا یا نە؟ لە کوتب تاریخ و لە کوتب روایی بەحس رامان کەن، ئەنه نە، وە یەک دەفعە نەدەرچین، یەکە یەکە دەرچین. ئەو پرسیاریشە موهمە، ئەڕاچە وەی شیوەیەو دەرچین؟ ئەڕاچە ئیمام حسێن وەی شیوە تواس دەریان بکە؟ ئیمام حسێن عەلەیهسەلام تواس وە ئی طریقەیەو، وە ئی شیوەیەو، ممکنە بعد ما ئەوەڵ یەک مەسەلەن شەهادەت بکە، بشیمن حر بن یزید الریاحی، بشیمن بریر، بشیمن حەبیب بن مظاهر الاسدی، بشیمن عابس، بشیمن جەون، محاولە کرد وە یەعنی کەمترین خەسارەت ممکنە ئەی حەربە بوسنیدەو، ممکنە ئەی قەتڵ و قتوڵە بوسنیدەو، بەڵام ئەوانەگە شەیتان لە دڵیان و شەیتان، یەعنی سلوکیان سلوک شەیتانی بوو، قەبولیان نەکرد وە کوشتنی یەک نەفەر، وەلا وە کوشتنی دو نەفەر و سێ نەفەر، محاولە کردن فەنادی ئەی جەیشە بکەن، محاولە کردن فەنادی ئەی معسکەر ئیمام حسێنە بکەن، فەنادی ئەی قافلەێ ئیمام حسێنە بکەن. فە دونیمن ئەسحاب ئیمام حسێن وەک شێر، وەک پاڵەوان، یەک دویای یەک دەرچین را قتال، یەک دویای یەک دفاعیان کرد لەسەر ئیمام حسێن، دفاعیان کرد لەسەر ئیمام خویان، لەسەر سەیدە زەینەب، لەسەر ئەهل بەیت عەلەیهمسەلام. ئەو مەنزلە حەتا ئیسە لە ناو کوتب تاریخیش بەحسی کریە، ئایا چ پلەێ بەرزێ دێرێن؟ پلەێ بەرزترین پلە را کیە؟ را ئەسحاب پێغەمبەرە، را ئەسحاب ئیمام حسێنە، یان را ئەسحاب صاحب عصر و زەمانە؟ چونکە ئەو فدادیەگە ئەوان زانسن ئەنه نەتیجەیان کوشیانە، زانسن ئەنه ممکنە شەهید بوون، و زانسین ئەنه ئەی معسکەر ئەمەویە رەحم لە دڵیان نیە، را خاتر ئەوە زانسن ئەنه ئەیانە توان، هەدەفیان ئیمام حسێنە، هەدەفیان دینە، هەدەفیان ئسلامە. فە دونیمن گەوراترین پلەێ شەهادە تەقدیم کردن لە ناو کەربەلا، گەوراترین پلەێ پیاواتی تەقدیم کردن لە ناو کەربەلا، حەتا لەلیان نەما، گشتیان شەهید بوین، ئەیەکە دویای ئەیەکە. لەبەر ئەوەیش دونیمن ئیسە قوبەیان و مەزاریان و سڵاو لەلیان لە کەربەلا. فە ئیمە لێ حاڵەتە ئیشیمن: السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. تماشاکەرەێلە عەزیز، را حەڵەقەێ تر ان شاء الله بەحس کەیمن چوی دویایی معارک دەس پی کرد، چوی ئیمام حسێن محاولە کرد دویای ئەوە ئەو قتالە بوسنیدەو، ئەی شەڕە بوسنیدەو، ئەی کوشتنە بوسنیدەو. چاوەڕیمان بکەن را حەڵەقەێ تر. خودا نگەهدار.